ग्रंथ इती। अरे मत चालो दिया तम ठोके मा। यारी बाप सरे एकला केम। जन्म दिने यारी बाप, मत करो बंधून ताप। देवा जन्म दिने यारी बाप, मत करो बंधून ताप। दिया सेवा करे वाले, फळ मळत रे आपोआप। मत चालो, दिया समजो देवा। पुन्हा एकदा ये कॅमेरे होणार म केरो छू। यशवंत पवार काही पिसा सारू कार्यक्रम करतो रेनी, ध्यानेम रकाडो। आणि मन मालम तमार सतीश, संदीप, सदाशिव प्रेम घणो छ, तम मन पिसा देवाळ छो। मन मालम छ। तमेन जर पिसा देर छ तो गोरसिकवाडीन पिसा दो, मन मत दो। मन पिसार गरज छेनी। तमारे उंड्यांग वही न पेन ले लो, ओपर नाम लखो, जे नाम लखन चिट्ठी दो, ओ चिट्ठी मार कन दो। का तो ये पिसा काही मारे घर खर्चे सारू छेनी। ये पिसा गोरसिकवाडी माई जत जत काम लागरे छ ओ ठकाणे जातेरे छ भिया। एक भीमा नायक शाळा लागरी छ, रायसिना स्टडी सेंटर चालरे चार ठकाणे पर। ओ वात म तमेन आंग केवाळो छू। पण ध्यानेम रकाडो, जेन जेन भी पिसा देर छ, वो एक यादी करो, वो यादी पर नाम लखनताणी वो यादी मार कन दो। पिसा न दिने तरी चालिये, पिसा तमार कन रकाडे तरी चालिये, पण मालक मन यादी दो। का तो मारे समाजेरे माई पिसा देवाळ लोक आज भी जीवते छ, पण वो पिसारो कत उपयोग करेचावो तो मालम कोनी करो। करनताणी ध्यान देनताणी वात रकाडा, ध्यानेम रकाडा भिया। आवा जे नाम को। बंसी भिया नायक, ये तांडेरो नायक, हमारो काका पवार आणि देवदास पोमा राठोड कारभारी, ये दोई भिया सामूती, नायक आणि कारभारी दोई भिया सामूती 51-51 रुपया बहुमान मळो। आणि बहुमान यशवंत पवारेन कोनी, तो गोरसिकवाडीन देरे छो, आता ध्यानेम रकाडो। आणि आयेवाळे काळेमा तमार जत हातभार लागेवाळो छ, वोत समाजेरो काम मोटो वेवाळो छ। अरे काशीनाथ नायक तांडोतांड फरनताणी, तांडे माई याडी भोग लगाव करन केरो छ, भोग लगानताणी रोग कटाव करन केरो छ। जे समाजेन रोग लागो छ, वो कटायेरो काम काशीनाथ नायक कररो छ। करनताणी म पुन्हा एकदा मारोजा करू छू, मारे लगू पिसा मत लावो, मारे लगू एक यादी लावो। पुन्हा म एकदा के देरो छू, एक यादी लावो, वो यादी मारे पुस्तके माई छापेवाळो छ। वो माई तमारो नाम रेवाळो छ। अरे गोरसिकवाडीन मदत करेवाळ ये दाता वेते के करनताणी। तू फोड़ कर काई नामेरो पुस्तक आये, वो माई तमार नाम तम वाचियो, मजा ध्यानेम रकाडो। वो यादी मार कन दे नाको। ठीक छ, करन के मत चालो। पंचायत राजा भोजेर सभा करन केर दन वेतो तो, पण आज ऊ भी दन कोनी रो। का तो तम हम लोक एकमेकेन विचारते कसळाई, के भिया ठीक छ, तम आचेम छो काई करनताणी। पण मन मालम छ, म गोरसिकवाडीरो गावण्या करनताणी मारो भी कर्तव्य छ, कर्तव्य नभावू छू म। ई जे पट्टा छ, येन तम हम लोक बगलू केते रा। हमार याडी भेनेन मालम छ, ये पट्टान बगलू केते रे छ। आणि ये बगलूरो मान सन्मान तम हम लोक कत करते रा वू मालम छ। आज दगेरो दन छ, वो दगेर दनेरे माई आपण भळगे छा। करनताणी वो दगेर नम सुरुवातीनच को, ये पवार कटमाळेनच कोनी, पंचक्रोशीरे माई जे दगेम वोत, वो दगेरे माई गोरसिकवाडी, गोर सेना, याडी धरमणीरो दळ, नायक कारभारीरो दळ आणि म गोर गावण्या, मारो बी दळ ये माई सहमत छ। ये दगेरे माई, जे दगेम वोत, ये दगे माईती बार काढे सारू म सेवाभायान अरदास कररो छू, याडीन विनंती करू छू, आणि तमार सेरे उंड्यांग गोरसिकवाडी गावण्या करनताणी गायन करू छू। करनताणी एकदा सेवालालेर गजर करेचा, तरी आपणेन मालम। दगेरे माईती गोरमाटी बार निकळे, आणि बार निकळेर कुवत किवा वात म आत तमेन केवावस। करनताणी तम हम लोक एकदा गजर कर नाका, मारे सोबत बोलेचावो। सेवालाल महाराज की! आवाज करियो, काई हरकत छेनी। हमारे तांडेरे माई, हमारे घरेरे माई, एकांदी कटमाळेरे माई, एकांदी माटी मनक्या जर समागो, एकांदी याडी भेन जर समागी। नामदेव भिया पवार, ये भिया सामूती 21 रुपया बहुमान। वो भिया, तम एक हातेती दिने, सेवाभाया तमेन हजार हातेती दिये। आणि ईज वात म केनताणी केरो छू, काई? सका भियारो सपनो अधूरो, चालो करा पूरो। ईज गीत म शेवटी तमेन समळानताणी जायेवाळो छू, मन मालम छ। बापूर तीन बाल बच्चा, तीन छिच्यापर। तीन छिच्यापरे माईती मोटो, आणि मध्ये माईरो, वोरे नंतर नानक्या उल्हास भिया करनताणी। मध्ये माईरो जेन तम हम लोक नेहमी जोडा करेचा, विलास भिया करनताणी सेरे लारती सर लागतेतो। आणि ऊ नामेरो ये सेती मोटो, जे काई कच नामेम काई छ करनताणी। अरे नामेमच छ जे काही छ। सूरत से कीरत बड़ी, बिन पंख उड़ी जाए। हाव, तमाम गोरमाटी के, सूरत से कीरत बड़ी, बिन पंख उड़ी जाए। सूरत तो जाती रही पर कीरत कभी न जाए। अरे गोरमाटी लोकूरी वातच वात केरी छ। आवडी म भी तमारे उंड्यांग लोकूरी वातच को, पण गोरमाटी काई केती, हमार याडी काई केतीती, म याडीरी वात म केरो छू। करन को, जाणू लागे खेताई। करनताणी देखा भिया। मन वाटच अनिल भियार टीम बी आत वोती छ। अनिल भिया, तम हम लोक पुस्तके माई वात वाचलिते। पण जे वात पुस्तकेम छ वो वास्तवेम कधी दिकाई कोनी भिया। आवड। जे वात पुस्तकेम छ वो वास्तवेम कधी दिकाई नाही। आणि जे वात वास्तवेम छ वो पुस्तकेम कनाई लकेम आई। हा, लकेम आई। करनताणी दी वात तमेन केऊ छू। एक वात, ये समाजेरे माई, गोरमाटीवो, असो कोई बच्चा जर जलमेन आवो वे तो मन नाम को, वोर भी नाम म लकनताणी मेलेवाळो छू। का, हमार याडी भेनेर माथे पर लटा उकड़गे। हाव। हमार याडी भेनेर माथे पर लटा उकड़गे। तमार तांडेर कोनी केरो बा, हमार तांडे सामू जान देके तो उंदाळेरे माई 3-3 किलोमीटर परती पाणी लाणू। हाव। 3-3 किलोमीटर परती पाणी लाणू लागच। एक जना उंदाळेरे माई म भी घर बेटो वेरो तो, साहेब बणनताणी बेटो वेरो तो। मन मालम छ, ये समाजेन सेती मोटो धोको जर केरे कनती छ तो हमार सरीक साहेब कनती छ। जे साहेब तांडे सामू फरन देकरे छ ओन सोळा नवण। जे तांडे सामू फरन देकेवाळ साहेब छ ओन सोळा नवण। पण जे समाजेर साहेब साड़ी माड़ी गाड़ी माई खुश, ओंदुर म वात कररो। म भी साहेब करनताणी घर बेटो वेरो तो, मारे घरेरी याडी भेनच पण पाणी लेन गी। 5 मिनिट वेगे, 10 मिनिट वेगे, 15 मिनिट वेगे, आधो घंटा वेगो, मारी याडी भेनच पाणी लेन आई कोनी। जना म सहज विचारो, आपणे आतेर जे वावड़ी वेतीती, पाणीर वावड़ी, वो आटगी काई? तो केला, फेब्रुवारी मिना माई, जानेवारी मिना माई कना तरी आटगी, अन म मे मिना माई ये वाता कररो छू। 3-3 किलोमीटर परती पाणी लाणू लागच। हनुच मार याडी सोबत एक नानकी छोरी, मार भेनेर छोरी, वोर सोबत नुस सहज चली गी। ध्यानेम रकाडो, जे वात पुस्तकेम छ, वो वास्तवेम कधी दकाई नाही, अन जे वास्तवेम छ, वो पुस्तकेम कनाईच लकाई नाही, करनताणी म वात कररो। वो याडी लार नानकी छोरी चली गी। जाती वेळेस सिळी सिळी वेळा चली गी, कांई वाटो कोनी, पण वापस आती वेळेस मारी याडीर माते पर भारो वेतो तो। भार वेतो तो टोकणेरो, कळसीरो भार वेतो तो, एके हाते माई तो पण बाटली वेती ती, दुसरे हाते माई काके माई कळसी वेती ती। आणि अतरा भार लेनताणी मार याडी जको ओडी ती पाणी भरनताणी घरे सामू आई। तावडो केरो तो मजू, अन मार याडी जको मा हडपणी केनताणी हडपार हडपणी जको मैता ती, कांई चमकेवाळ छेनी करन याडी भी पाणी भरनताणी घरे सामू आई। पण ओरे सोबत ई जको नानकी छोरी, ध्यान रकाड। तमार हमार गोरमाटीर ईज अवस्था छ, पण तम हम गोरमाटी ओर सामू ध्यान कोनी देता। आवे घरे ताणी ध्यान रा। नानकी छोरी जको कना याडी सोबत चली गी, वापस आती वेळेस वो छोरीर पग बळेन लगे, जना वो याडीन कछ, नानी नानी केला, मन वटा। आव ले। मन आपाळ केला, तू मन वटा करन कछ वो छोरी। हा। वो नानी याडी केरी छ, मार याडी केरी छ, छोरीन नानी केरी छ, बेटा। हा। मारे कन टोकणो छ, वो पर कळसी छ, मार हाते बाटली छ, दुसरे हाते कळसी छ। आव। तू कसेन आवगी? तू भडकते भडकते चाल, मन खूप भारी वेरो छ, तोन म वटा सकूनी, तू कांई आराम। आव ले। वो छोरीर पग बळेन लगे, करनताणी छोरी जको याडीर पग पकडेन लगी, याडीन आणायेन लगी। आव। जना जको याडी ओर हाते माइर बाटली हेट मेलच। आव। हेट मेलनताणी चप एक चापड वो छोरीर गाले मेलन। हा, महाराज। वो छोरी रोयेन लग जावच, छोरीर आंकी माईती आंसू आयेन लग जावच। हा। वो छोरी भी रोयेन लग जावच, ओन देकनताणी वो नानी भी रोयेन लग जावच, वो याडी भी रोयेन लग जावच। ई अवस्था आपणे तांडेर छ, ई गोरमाटीर अवस्था छ। ई आज रोजीर अवस्था छ, ई कुणसी पुस्तकेम लकी लकाई छ। एवा तो कुणसी पुस्तकेम लकी लकाई छेई, हमार याडी भेनेन हसाडेवाळ घणे सारी लोक आवगे। हा, घणे आवगे। रात भर जागनताणी याडी भेनेन हसाडनताणी ओंदुर पीसा लेनताणी घणे सारी लोक आन चले गे। पण मारी याडीर अवस्था हनू कां छ? आव। केवाळो कोई पैदा कोनी। कोई पैदा कोनी। करनताणी गोर शिकवाडी यो, काशीनाथ नायक, तांडो तांड फरनताणी समस्या देको। हा। मारी गोरमाटीरी कांई समस्या छ, मार गोरमाटीरी कुणसी कुणसी समस्या छ? अरे यशवंत, एवढी एवढी गीत लके पेक्षा गोरमाटीरी एकांदी गीत लक, अन गोरमाटीरी वात तांडेम जानताणी क, आणि रोज तांडेम जानताणी गोरमाटीरी वात करू तू दियाव मग। हा। मन गोरमाटी आंध्रा माई, तेलंगणा माई, कर्नाटकेरे माई आता आलेल ध्यान होत, मगर खोटो बोलरो हूं तो ये भी लोक। एक सामान्य मास्तर, साधा मास्तर, एके शाळाम काम करेवाळो, 11 ते 5 ड्युटी करेवाळो, 5 नंतर तांडेम जायेवाळो। हाव। ये जे आता गोर शिकवाडी लोक बेठे, ये ते आपणे पेक्षा वेगळे कां छ? ई वात तमारे उद्या मांडतो आमन केणू लागे, कांई केणू लागे? भिया शिक्षण शिको, छेनी लकडीम धोको। याडी की। नु काले याडी की, हालो भिया हालो, खेत जडियो पालो, दूदन धान खालो, ढोरू माई चालो। ई कालेती मोबाईल आवगो, तम हम लोक हालो हालो केयेन लगे, इसलिए खोटो बोलेन लगे। आव। हालो हालो केयेन लगे, खोटो बोलेन लगे। भीमा नायकेरी याडी, रामजी नायकेरी याडी, चतुर नायकेरी याडी भी झोळी हालाई ती। आणि वो झोळी हालाती वेळेस सुद्धा हालो हालो की। हा, हालो हालो। कारण भाया को तो भाया सेवा, भाया को तो सेवालाल को तो। आव। मलकेरी वाते केला पलकेम। पलकेम वगड। याडी वात। आव। याडी, तम हम लोक भी सेवालालेरी तलवार दिया छोरारे हातेरे माई। तो आज कांई वो तलवारेर गरज छेनी। आव। बांब, बंदूक, भाला, बरची, तलवारेर लढाई खलास, खतम वेगी छ। आब तो भिया विचारेर लढाई, मातेर लढाई छ। मातेर लढाईम मनक्या मरतो रेनी, लोई रडतो रेनी, मनक्या जीवतो रच, पण मरे मराने जीवतो रच। आव। कारण 11वे शतके माई देमागुरु केच लोको, कांई केच लोको वा ध्यान रकाड, माते माई केला मत। आव। माते माई मत छ, मते माई ताकत छ, ताकते माई राज छ, राजे माई सात छ, येरो मूळ केला मातो छ। हा, मातो। मातो छ केला। याडीयो, वो छोरारो मातो बणाये सारू छोरान गोदेम लेन बेसणो गरजेर छ। आव। छोरान गोदेम बसारनताणी छोरान वाता केणो गरजेर छ। ओन इतिहासेरी वाता केणो गरजेर छ। तम हम लोक टीवी कन बेसेन लगे, तम हम लोक टीवी कन बेसेन लगे, छोरान गोदेम डालेंगे। आव। कां तो टीवी माइर बाई कर रोयेन लगी तो हमारी याडी रोयेन लगी। हा, तो याडी रोयेन लगी। वो टीवी माइर बाई कर हंसेन लगी तो हमारी याडी भी हंसेन लगी। आव। याडी, वो नाटक छ, उनुरो पेट भरेरो साधन छ। तमारो हमारो पेट भरेरो साधन टीवी छेई। कारण काई, जुनी वात तमारे मुंड्यांग, तमारी वात तमारे कन मांडू छू। पेली वाको काळो दोरा गाठ गटीलो वलटे वलटे पडगे फासा। अन मारे प्रश्नेर उत्तर द, गेला बजाय। बजाय लागे पैसा। अरे छोरी तांडे मारी 30 पेरार होती, मकोड़ा घूर लेन जाती ती। हाव। अन वो तो जको मजूर छिग्या आणायला लगावं। वो छोरी जको उत्तर देती ती। अन वो काळेरी छोरी, हमार जुने काळेरी छोरी, पेनारी छोरी काई केती ती। हा। पेनारी छोरी काई केती ती, अन आज सिकी साकी छोरी काई केरी। हा। पेनारी छोरी काई केती ती, सिकी साकी छोरी काई केरी, दोई वात एकला। कारण के, अरे काळो दोरा काळो दोरा मारे प्रश्नेर उत्तर देतो, 50 देता। हे काळो दोरा। काई केरी। हाव। शाळा शिकेवाळी भेन केरी तर काळो दोरा गाठ गटीलो वलटे पडगे गेला फासा। हाव नी। अरे गोरूर सोडन कोरेम जागे तमार काई आसा। आज सिकी साकी छोरी केरी छ। का, हा। हाव। तो ताल देतो अन आज सिको करतानी गोरमाटी केलेले जगे माई तम हामन काई करेचा अन काई करेचा वात वो छोरी केरी छ। कारण म सकाराम बापू बद्दे माई केरो तो, ये बापू सरीके लोक जीवते वेते ते करतानी तांडो तांडेर जागे, हाव। ये बापू सरीके लोक तांडेर माई वेते ते करतानी तांडो तांडेर जागेपर वेतो तो। आज तांडो तांडेर जागे छ, आजो आज छेई। हाव। आज तांडो बी तांडेर जागे पण तांडेरी वाट, वोई वाट भुलागी। हाव। तांडेरी धाटी भुलागी। कारण काई, हमारी याडी काई की। हा, काई? काई की? काई की? अरे हालो भिया हालो, खेत गई रो पालो, हालो भिया हालो, खेत गई रो पालो, छूटन धान खालो, अंडोरू माई चालो भिया रे। आ काई केरी की आई आले आई काई केरी तर? ए हालो भिया हालो, खेत गई रो पालो, हालो भिया हालो, खेत गई रो पालो, दुष्ट कपड़े घालो, कपड़े मेलो, अंधारे माई चालो भिया। ऊ याडी ती, कालेर याडी ती, कालेर म्हणजे पेनारी याडी। हा, पेनारी याडी। अन ऊ पेनारी याडी ओतच कोनी थांबी। हाव याडी। काई कच इनेच? हा। सिंधू नगरी रे राळे म, सप्त सिंधू रे पाळे म। हाव याडी। आर्या, दामडिया, दामड लगा गो मारो सेना नायका।हा।घणा भाड़ पारे आथे। घणा जाया। वो आतच कोनी थांबी याडी, घटी पिसती घटी। हाव। अन ऊ घटी पिसती पिसती पिसती। हा, दिसती। आणि गीदे माई काय कि बापू? हा। काय करत? घटी पिसू तू याडी फोडा पडत ये। आव। मोड मोड सल मारे वीरारो रास। आव जी। घटी पिसू तू याडी फोडा पडत ये, मोड मोड सल मारे वीरारो रास। आगलाई मर जाणो, मोगलाई मर जाणो, आणि देशेर चाबी तस मारके नाव। हा, मारके नाव। दिनेश, महाराष्ट्रे रे माई डोकरी डोकरा जर फुगू पडे तो काय करत? ताळो शिळो कर। एकलो याडी हो, मार भाई हो, समजी सको छो, कोई पुस्तके रे माई, कोई डिक्शनरी रे माई, कोई डायरी रे माई वाचे छेनी। छेनी। हम लोग वाचे कोनी, हमार दादी दादा तो कनाई वाचे कोनी। आवो जी। पण असा तो काही नाही, असा वात काही नाही। हा, हा। काही नाही, म्हणून जर फुगू पडे। हा, ताळो शिळो काढ करते। बेन, महाराष्ट्र माई कोनी, हा। आंध्रा माई जर गे, आणि आंध्रा माई जाणता वजर डोकरी डोकरा जर फुगू पडे तो काय कर? हा, ताळो शिळो रकाळ करून कर। कर्नाटक रे माई दिनेश काय? हा, वजर बी ताळो शिळो रकाळ करून कर। कर्नाटक रे माई, आंध्रा रे माई, तेलंगाणा रे माई, कोणी तो 29 घटक राज्य रे माई कती जाव। हा। सगळे पुढे जत जत गोर माटी रच, मग कती जाव, डोकरी डोकरा नवा करो, डोकरी डोकरा कसं ताळो शिळो। हा, ताळो शिळो रकाळ करून कर। ताळो शिळो रकाळ करून देवा गोर माटी। कोई पुस्तके माई कती कुणसी पुस्तके वाचेन मई कोनी, कती लखेन की काही कोनी। हा। पण गोर माटी केती हिंडरे। हाव रे। येरो अर्थ असो क हमारी याडी भेन ओटा में नतना शाळा कोनी येती ती। जना केती रे, हालो भिया हालो, खेत जगीरो पालो। हाव रे। दूधन धान खालो ढोरू। ढोरू माई चालो। कहा तो सेवा भाया केन चलेगो तो। हाव। रपिया कटोरो पाणी। हा, पाणी वक जाय। सोनेर सिंग गवावती वास करण के। हा। तम हम गोरमाटी ओर सम ध्यान दिने। हा, ध्यान कोनी दिने। गोरमाटी लकड़ी री वात देखे कोनी, गोरमाटी लकड़ी री वात देखे ते। हाव। पण लकड़ी रो परिवर्तित शब्द लकड़ी खतरनाक। हा, लकड़ी। ग्रंथाने हमारी याडी भेने लेनी केतेरा था। हालो वीरा हालो, खेत जगीरो पालो, पुस्तक दप्तरे माई घालो, दप्तर कुठे मेलो, आणि शाळे माई चालो। गोरमाटी, हमार गोरमाटी कसं? हा। गोरमाटी री वात कसं पुस्तके लखी छे? हा, छेनी कर। गोरमाटी री वात कसं कुणसी पुस्तके छेनी, कुणसी इतिहास छेनी कसं। हा। दोन लकडी आज, एला म तो काही शाळा शिको कोनी। मारे नंतर मारो बाप, मारे घरे माई मारो बाप काही ज्यादा शिको कोनी, म शाळा शिको। पण मार तरी कतरा तरी लोक असे शाळा शिकत नाही। मग केला को, जे तांडे सामू फरन देखरेच, जे याडी बापे सामू फरन देखरेच, वोनून सोडो नवा। आव। पण जे साडी माडी माई खुश, जे साडी माडी गाडी रे माई खुश, वोनूर सारू केवळ वाटत। जर बाकी लोक वोनूरो इतिहास लखनाके, ये तो तमार हमार जबाबदारी है कि गोर माटी री वाता इतिहास नाही। हा, नाही। मग अहवाल हिरा रावण, रंजा गबरू, आला उदल, लबीर लागा, सामंत दादा, सामकी आई। जना एक चौथा वर्ग मारो छोरा ब्याव घडी उभ्या घटना। आवत। तो बात कोनी करो बापू। घडी घडाई घटना तर एक चिठी लांदाच भिया। हा। बाबा जे वात को गेला हिरा रावण, रंजा गबरू, आला उदल, लबीर लागा, सामंत दादा, सामकी आई नाम को। ये तो हमें कुणसी इतिहासेरे पुस्तकेमं वाचन मळे कोनी। हा, मळे कोनी। ये कदी इतिहासेमं येंदुरो नाम कोनी दिखाय, चूक जे की नाम काढो गेला। हाव। मग ध्यानेम रकाडो। ध्यानेम रकाडो, ये देशेरो खेळ वळतो चालच। तमाम लोक जे वाटेती चाले जा, वो वाटेती आपण करी आने चाले देनी का, तो तमाम गोरमाटी शेतकरी मोठे प्रमाणे छा। पण तमार हमार जमीन तो नानक्यास नानक्यास टकडा करे लगाड देरे छ। आव, आव। ई सरकार, जेन तम मोदी सरकार केरे छो, ई सरकार तमार जकोण 10 एकरेर जागा, 5-5 एकरेर टकडा करे लगाड दी। याडीर नामे की, बापेर नामे की, बेटार नामे की, बोडीर नामे की, तमार जकोण जमीन जको टकडा टकडा माई करे लगाड दिनो। अन आज जकोण तीन नवीन कायदो काढेच, तीन नवीन कायदो। मग कोनी तो गोरमाटी माई असे कतरा तरी लोक छ, हनु केवाचा, गोरमाटी केवाचा वो सरकारेन, हम बा ट्राइब छा ट्राइब, हमेन आदिवासी में परावर्तित कर दो, आदिवासी सवलत हमेन तो दो मत। पण जे आदिवासी सवलत मळीच, वसेर वसी सवलत गोरमाटीन दो। आव। आदिवासी तोडन तारी हमेन दो मत, पण जे आदिवासी सवलत दे रे छो, वो धरती पर गोरमाटी सवलत मळे चा, करन हम आंदोलन करेचा, हमेन देरो। आव जी। शेतकरी कदी उठाव किदे कोनी, कदी आंदोलन किदे कोनी, तरी वो विरुद्ध माई कायदो काढाके। अन कायदो काढाके बापू, आपणे कन जमीन कराच राच। हा। 5-5 एकरे जमीनेर टकडा करीकन, बळदेर धुरी आपण हम बळद भी करेनी, अतरी नानकी नानकी जमीन छ। मग वडी हरियाणाम जान देके, पंजाबेम जर जान देके, तो मोठे मोठे शेतकरी कास्तकार छ आणि वंदुरे कनेर जे जमीन छ, वो खूप मोठी मोठी जमीन छ। वंदुर जमीन मायरो जे माल छ, वो घरे माई साठवणूक करेर छेनी, हा। वो कधीतरी वो तो वेअर हाऊसेम लेजान मेलो करन तानी आट नाक मेलेच, म्हणजे तमारो माल तमेन वेचेरो अधिकार छेनी। अशी तीन अटी सरकार नाक मेलोच जे कोई मांगेते कोनी, करन नेहमी उदाहरण देतो। हा। म नेहमी उदाहरण देतो, तो तमार हमार शेतकरीर गत। हा भाई। एक बरणी छ, बरणी, काचेर बरणी छ, काचेर बरणी। अन ओ माई जकोण लड्डू मेल मेलेच, लड्डू। हा। काचेची बरणी, अन ओ काचेर बरणी माई लड्डू मेल मेलेच, लड्डू। अन ओन जकोण झाकणो फिट लगा मेलेच। आणि आपणे मुंड्यांगेती मेल मेलेच। आपणेन के मेलेच, देको लड्डू तो छ, जमीनेमा तुचू तम काम करो। हा भाई। नानक्याचे छोरानं कच देख लड्डूच, काम करकच तो लड्डू दूचू। शेतकरी केरेच, तो नको देतचा, हम तयार छा। देकच हम तमारे मुंड्यांग पॅकेज खोल मेलेचा, तम काम करो करन केरेच, आणि चाबी, वो लड्डूरी चाबी तो पण वंदुर हाते। हा भाई। तमेन हमेन लड्डू दिकारेच, पण मळे कोनी। ओरो उदाहरण म तमारे मुंड्यांग देनो हनु केरोचू। एकादी चेपलेर दकाने अंदर तम हम लोक गे, तो चेपलेर किंमत ठरायेरो अधिकार वो चेपलेर दुकानदारेन रच। हाव। चेपलेर किंमत ठरायेरो अधिकार वो दुकानदारेन रच। ओन जर के, भिया, कितीची दिली चप्पल? हाव रे। तो ऊ कच, 200 रुपयाची आहे, 200 रुपयाची। हा। आपण जर केवा, बा 190 रुपयाला देऊन टाका। हाव। तो ऊ कच, घ्यायचा असेल तर घ्या, नाही तर दुकानातून बाहेर व्हा करन। हाव। 10 रुपया सारू तमारो अवडा मोटो अपमान करच, पण तमेन अपमानेरो काई वाटेनी। अन हमारे माते भी वो अपमान कराई बेसेनी। चप्पल वेचेवाळेरे हाते माई ओर कीमत कतरी ठरायेरो अधिकार छ। हाव। एकादी दुकाने जर तम हम लोक चलेगे, कपडा फाडे सारू, कपडा लेर छ, एकादी साडी जर 500 रुपयार, 300 रुपयार, तो ओ कोईन आपण के सकानी, दादा, ही साडी 200 रुपयाला देऊन टाक करन। ऊ कोर केना कच ले रो तो ल, नी तो दुकानेर बार चलो जो कच। तमारो हमारो मान सन्मान अतरा मरगोच। कोर केना कोतरी तमेन हमेन काई वाटेनी। एक मिनिट थांबया। अन ऊ माटी केरोच दुकानेर बार जो। आव। पण ये तांडे मायरो, भानखेडे मायरो, हमारो माटी जकोण हिंगोलीरे माई, कदी गणेर गावेरे माई जकोण 100-100 पोतारो ट्रॅक्टर भरन लेजारोच। हाव। सोयाबीन लेजारोच, गहू लेजारोच, ज्वार लेजारोच, चणा लेजारोच, जे चावतो जकोण 100 पोता, 200 पोता, 500 पोता ट्रॅक्टर भरन लेजारोच। कृषी उत्पन्न बाजार समिती माई लेजान थप्पी मारच। आव। अन होत जकोण ये तांडेरो नायक कारभारी, जे भी मोठे मोठे लोक सेन मारो जा करू, ये तांडे बद्दल कोनी बोलरो, से तांडे बद्दल बोलरो। आव। नाईक आहेत का नाईक? हो, हो, नाईक आहे. आणि किती पोते आहेत नाईक? म्हणे 500 पोते आहेत, 500 पोते. बरं, ठीक आहे, काय हरकत नाही. 500 पोता कन जकोण नायक कारभारी हुबे रच, तांडेरो मोटो माणस हुबो रच, पण वो 500 पोतार वोतं भाव करेरो अधिकार वो नायकेन रही. अरे। दमा वाचन।